بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дурхъаси ЧевяхӀси Аллагь икӀур Кьуръанницев: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. ХӀей, иман арбукьайти адамти икӀур. ХӀей, бусурбанте ибли дикӀуйти адамте, Аллагьли ирхкагуйте. Илтац обращение саб дурхъаси Аллагьла. إنما الخمر, хӀякьли дерч, والميسر, азартни играбе, والأنصاب, итти къунчре, والأزلام, итти палгьархуйте, итти чӀяхӀне, رجس, чӀоркне сад икӀур, من عمل الشيطان, шайтӀанна гӀямалтацциркалла, فاجتنبوه, хӀуш илтацциркал ахътатикая. ХӀей, иман арбукьайти адамти, илти секӀаллицал хӀуша ахътатикая. لعلكم تفلحون, хӀуша талихӀла дихьус биккаттала, разила авданна дихьус биккаттала. Их секӀал лециб гьанна Аллагьла обращение саб бусурбантая, Аллагьли ирхкагурлик вахайти адамтацциркала. Ишбарира именно ихти дерчла духӀна се кадурхуалла, нишал изи гьанне замана тӀинтӀдатихъуйти секӀалла чела саца чумал гъай дурсис биккул динна уцбе. Селикварана Иварак икӀур, саллаллаху алейхи ва саллям, كل مسكر, гьаринра баал кипиркьай баал секӀал, خمر, их дерч саб икӀур, их Аллагьли батибли дурсайте, خمر, дерч ибли бикӀуайлица кабурхъус саб икӀур, гьаринра гӀякьлу бясурбиркахъай баал секӀал. Гьарин их, وكل خمر, гьаринра их дерчра حرام, хӀярам саб икӀур Иварак, саллаллаху алейхи ва саллям. Гьанне нишала уркад ихти кьяпӀне садебли тӀинтӀ кадирхьул дехуннира, гашиш садебли тӀинтӀ кадирхьул дехуннира, конопля дехуннира, лирика дехуннира, гьаринра их гӀякьлу бясурбиркахъайте далти секӀал ихти Иваракли бурсиб, ихти Аллагьли датиевли хъаркадаркьайте ихти секӀалица кудурхни. ГьатӀенра имаму Загьаби икӀур, рахӀимагьуллагь, ихти кьяпӀни бикӀуйте, ихти гашиш, конопля дикӀуйти секӀалла, даже икӀур ихталла пасатдих, ихталла гобяхӀдих итти имцӀали дерчликанра балли васня сад икӀур ихти. Селикваран икӀур ихтали гӀякьлура бясуркабиркахъу икӀур адамла сунела мизаж, гьакӀла характер, ил сикӀанра балл икӀур. ХӀятта мургъулт упруме хунралла пурма ярбахь угур, хуналта пруме мургълалла пурма нишабра чебиэгу ихти сухатче, цӀикьила дерчра, хъалигъунтера, кьяпӀнер имцӀадихъуйте, мургле хунрай мишил бирхъу кабицурли, хунре мурглай мишил бирхъу. Ихти гьатӀенр икӀур ихти дерчле, их гьатӀиранр ихталла гобяхӀдих икӀурца. Дерчла бирччай ваал адим сразу гобяхӀ гьай, ихти тӀам гьамацца кахъибли, чаланацца кахъибли дукӀу гьарху. Адамтас ит вагӀярдихра чебиигу, итиевле се бихъун ит вяшсавла гьанкибичивли ахъбатичес багарбирхъу. Амма изалтала ихтал ухӀнал пуч иркьулси адим дига-дигӀянни ихти адимти шакан дабикахъибла. ИланхӀели динна уцбе гьариллизра нишаб ихти сикӀалицал мяхӀкамдих баркьахъес, нишал гулая шинтай гӀевкадижибла ихти датиевла гъайкадичӀу чебирку динна уцбе. Селикварина ихили дерчливаннанра дукӀу-дакӀули кварли дига-дианни нешала гулера, гъамбалтира ихти пучбиркьни багьандан. ГьатӀенра ихиццевал се сабалленне шайтӀанни ихти сикӀал лебли биркьахъайра бурусул саб Кьуръаннеццеб Аллагьли. Ихти дерчра, азартни играбера, кьяпӀнера, ихти сикӀал турагъни левли Аллагьли, их шайтӀаннизи ихтаибли биккайс се сабаллир бурсивли саб Аллагьли Кьуръаннецеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Аллагьли кӀур, бегӀсирдил гьанне Аллагь икӀур Кьуръанницев, их шайтӀанниз икӀур, биккай бегӀал сикӀал икӀур хӀушала уркаб душмандихра, гӀясидихра, сима беркадикахънисад икӀур, дерчи лер дуччахъули, кьяпӀна лер дирцӀахъули, азартный играба лер диргахъули. ГьатӀенра ихил продолжениелицев икӀур дурхъаси Аллагь: «ويصدكم عن ذكر الله». ХӀуш икӀур Аллагь гьанихуницалара чардаркьиз икӀур хӀуша, «وعن الصلاة», какицалара хӀуша чардаркьиз багьандан. Гьанна хӀушил халбаркьая, дерчли учули, кьяпӀнали ирцӀули, азартный играбал иргай адимла, чул духӀнад сецадни секӀал дирхуй иттала къабулдиккай, хӀятта нешибалхъуни тӀутӀубихули, азартный играбал биргули, чебяхӀкахъибсни бирху, чул банкрот бихули, царауни дерчли ихтал буцули, цала ца бяхӀибли кубушибсни, хӀятта чула ит кьяпӀа бицӀиз багьандан, се бихуни итал наркотик асиз багьандан, неш хъали гъамсни кубушибснербал, илансинербал хабарти дикьу нишаб, динна уцбе. ИланхӀели гьатӀенра илттала макьам халбаркьуй хӀушала, итти кӀур шайтӀанни гьатӀенра Аллагь гьанихуницалара, какицалара итти чарбиркьу кӀур иттаевли. Ир хӀу итӀинни уччай адим, азартный играбал иргай адим, кьяпӀнал ирцӀай адим, иттикӀарли как заманни патигӀяхъиз, цара секӀал динна бегӀал Аллагь гьанихуни ихеб хъаркабаркьай бегӀал динна Аллагьли секӀал баркьиз эбли къалабхӀейкӀу куй, динна уцбе. ИланхӀели гьатӀенр икӀур их селли бихуб кьал. Гьанни ихти дурсиб кьаллинра дурхъаси Аллагьли, гьей, бусурбанти эбли, нишацци обратиться кайхубли. Ил кьал гьатӀи их аятла конецли викӀур Аллагь: «فهل أنتم منتهون؟» ХӀуша гьанненра дархӀядалтатта иматанну хӀушал илти секӀал. Аллагьли прямо хӀушацци дурсиб кьалли дати илти хӀушала, илид хӀушала уркка душмандихьера, хӀуша бусурбанти тӀутӀударкьнира, хӀуша Аллагьицал гьарахътикахънира, кукрацал гьарахътикахънира садебли, иланни шайтӀанни ил саби хӀеци кабихьаибли бурсиб кьалленра дархӀядалтатта икӀур хӀушал илти. ГьатӀенра, динна уцбе, ихиб анцӀбукь имцӀали губяхӀли ва гӀярли ахиратициб дягӀабли пайда аккурли, гувяхӀкайчибли гурбулхъ ит адимла сунел ихти секӀал тӀинтӀдиркьай вегӀал. Ит ирцай вегӀал иттали, итти гьарилли шу дигахъай вегӀал. Ихтала селикваран, динна уцбе, ит адимла сунели бирччайлизра балли хансне, дахъил урехла месад дурсибли нишибихти далхад гьаранра шаллид имамталира, гӀялимталира дурсул тӀинтӀкадихубсни секӀал саде. Ихти цатни банахӀи дирхубли дурсухъалли, ит тӀинтӀбиркьай вегӀал, ит ассибли, дижибли, ит адимтаз дирцул, ит дебахъай вегӀал адим имцӀал дягӀабли гувяхӀлирху. Селикваран ити сунела, ит бицӀнила турала, гьар итил ит бигахъайла, гьар итил ит тӀинтӀбихубли, ит чуттили даршенатли адимтал бицӀаннира гьаринра иттал бирцӀайла, ит дацатта бана итизра лебни багьандан. Иханне эбкӀибла хӀитти, динна уцбе, их тавбар гӀядаркьевли, иланхӀели саб рахлеб нишала ишти дарккула, цӀудухъурла шимаццебра леббихунехти секӀалицал буццусне бусурбанте, багарбирхуанне нишала динна уцбе сатти хӀуша, бусурбанте саттай. Нуха гъайдикӀуз чебиркур хӀуш илал чардухъахъиз багьандан, чархӀядухъаттали, дунеллара ахиратлара хуласне талихӀ аккурдих, лиддихра бурсиз чебиркур хӀушацци. Селикваран, динна уцбе, ивара икӀур ит сунела хӀядисицив, рахли хӀуш ихтал дуччивли, дунеллици дебкӀра дебкӀаттал икӀур тавбар гӀядаркьевли, ит даим иттал уччай адим гъунил ирху кӀурна ахиратла дягӀалте дерч Аллагьли бусурбантаз, бархбиццайти адимтаз кадихкайти ихед нигӀматте, ихед ихти дирччене, ихти дучхӀядуччахъу кӀур иттале. ИланхӀели, динна уцбе, чардулхъахӀе Аллагьлия, бикьахӀе их Аллагьла тӀама, Аллагьла гъайла иргъахӀе, их и Кьуръаннициб бурсай. Чардухъинай, гьаннеинра хӀушил дархӀядалтатта илти дикӀуйте Аллагьла аятте дердаркьевли. Динна уцбе, нуха Аллагьла хунни чардулхъахӀе тавбар даркьибле. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.